А? Вот он. Как говорит наш любимый шеф, если человек идиот, то это надолго. Лёлик, я не понимаю, о чём ты говоришь? Сейчас поймёшь. Шеф! Ша бахьана долуш адам делчи, ца делчи, шек ца вуш, ара вуш волу таг дона. Тамашийна а догӀий ду дона. Превышение скорости 68 тысяч таг ву. 68 тысяч гӀиллакх доцуш, яхь йоцуш, оьзда йоцуш, цхьа а ма балахь некъ йоцуш, юьйлалеш дона. Вай къоман балех йолуш хӀумаш ю-кх, представляешь? Едем там с города Грозного, там, Гудермес, 220 там. Везём Чагаева Руслана, чемпиона. Да, да, да. Ша бахьана долуш адам делчи, ца делчи, шек ца вуш, ара вуш волу таг дона. Тамашийна а догӀий ду дона. Превышение скорости 68 тысяч таг ву. 68 тысяч гӀиллакх доцуш, яхь йоцуш, оьзда йоцуш, цхьа а ма балахь некъ йоцуш, юьйлалеш дона. Вай къоман балех йолуш хӀумаш ю-кх, представляешь? Payback. Гудермес. Город сказки и чудес. Вай къоман балех йолу и хӀумаш бахьана долуш каждый день леш нах бу. Вай тахана зиммал дона хьал ваьш ца хийцахь. И нахаца вай дона. ГӀиллакх доцург массарна дӀа а гойтуш, дӀа а хӀоттийна, церан цӀахь болу нах схьа а балийна дона, ша виг схьа а валийна, машен схьаяккха езахь, чувалла везахь, хӀун дан дезахь дона, уьш вай совца ца бахь, вай цкъа, шозза, кхузза нарушенеш болу нах, вай уьш совцийча дона, схьалаьцча дона, прокуратуре запрос йича дона, хӀара нах оцу кхузза де оцу нарушени йина хӀун веза дона. Шен хенахь вай саца ца вар бахьана долуш, боху аса буьйцу кхуьйдахь. Некъ бакъо ларъеш боцуш болчу нахаца равносильно террорист ву и дона, аса хьалха аьлла дона. И экстремист ву, и сепаратист ву. Аша шайна дӀавоьдучарна некъахь милаш ван веза аьлла, шу дона, хӀо дуьненахь мел долуш дийца дуьйцу, ворхӀ нах дийца дан дацахь. Яхь дац и дона, аша хӀун дийр лера шу? За несколько дней дона, хӀиъ эзар машина схьаяхна нарушили, хӀиъ эзар гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш дона, яхь йоцуш, дин доцуш хӀума яьлла-кх Нохчийчуьра. Шина эзар адам уже штраф тоьхна дац дона. Нарушитель 3500 таг ву дона, тахана Ӏуьллуш сотка син дона. Рамзана Кадырова оштрафовали за нарушение правил дорожного движения. Глава Чеченской Республики сдал себя сам, выложил в Инстаграме ролик, в котором его семья, весело напевая, едет в машине. При этом ни один из пассажиров и сам водитель не пристёгнуты ремнями безопасности. За несколько дней дона, хӀиъ эзар машина схьаяхна нарушили, хӀиъ эзар гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш дона, яхь йоцуш, дин доцуш хӀума яьлла-кх Нохчийчуьра. Шина эзар адам уже штраф тоьхна дац дона. Нарушитель 3500 таг ву дона, тахана Ӏуьллуш сотка син дона.